ʻEiki, he lotu, ka tau ʻalu ke tau malanga Sāpate ko ia, ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina ko ʻEpeleli. Ke tau lotu. Mālō e maʻu koloa. Mālō e maʻu tāpuaki. Ko e maʻu lea ia ʻe ʻOtua, ko e koloa ia, ko e fonu ʻi he fai mei he ʻAfiona. Tāpuekina mai ʻEiki, haʻo tamaiki pea mo e folofola ʻo e pongipongi ni. Lea mai, folofola mai, mau fakafanongo atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, pea ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hūfanga atu ki he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ke puke pē faingamālie ko eni ke fai ai pē meʻa ʻoku tau anga maheni ki ai. Ka tau tā silisili pea mo ʻetau malanga Sāpate, ʻa ia ko e ʻaho ni ko e Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina ko ia ko ʻEpeleli. Ko e kosipeli ko ia ʻo e ʻaho ni ko Sione 12 veesi ʻuluaki ki he valu. ʻOku talanoa ʻa e kosipeli he ʻaho ni ʻi he meʻa ko e houngaʻia. Meʻa ko e houngaʻia, ko e gratitude. Koeʻuhi ko hoʻo lau ko ē Sione 12, ko e afe atu ʻa Sīsū he kiʻi fāmili ʻi Pētani, ʻoku ʻi ai ʻa Maʻata, Mele, pea mo Lāsalosi. Kiʻi fāmili eni, ko ʻene aʻu pē ʻa Sīsū ki Pētani kuo pau ke ʻeva mai ki he fāmili ko eni. Ka ʻoku mahino he talanoa ko e kiʻi fānau pē eni ia, Maʻata, Mele, pea mo Lāsalosi, ongo tuofefine ʻe ua, mo e tuongaʻane pē ʻe taha. Ko e fehuʻi pē ʻoku faʻa ʻohake pe ko fē koā ʻa e tamai mo e faʻē, pea ʻoku mahalo ʻi he kau Bible scholar, kuo ʻosi mate ʻa e ongo mātuʻa. Ko e toe ʻa fānau. Ko e toe ʻa e fānau, ko e toe ʻa e kiʻi fānau fakaʻofa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tamai mo e faʻē. Ka kiʻi fanongo mai kau tala atu kiate koe. Ko e fāmili eni naʻe manako ki ai ʻa Sīsū. Ko e aʻu pē ʻa Sīsū ia ki Pētani, kuo pau ke ʻeva ia ki he kiʻi fāmili ko eni. Fāmili ʻikai ke ʻi ai ha tamai, fāmili ʻikai ke ʻi ai ha faʻē. Ko e kiʻi fānau fakaʻofa, ko e kiʻi fānau paea. Ka ʻoku hanga he talanoa ni ʻo ʻomai ʻa e foʻi moʻoni loloto ko eni ʻa e naunau ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Lahi ʻaupito e hōtele mo e mōtele ʻi Pētani ke ʻalu ki ai. Pea lahi mo e ngaahi ʻapi lelei, ʻapi fakaʻofoʻofa ke ʻalu ki ai. Ka naʻe manako pē ke ʻalu ki he ʻapi ko eni, mo e fāmili ko eni. Ko e toe ʻa tamaiki, ko e toe ʻa fānau, ko e kiʻi fāmili fakaʻofa. Ko e fāmili ke ke sio loto he naunau ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi. ʻOku ne fakaʻīmisi mai e naunau ʻo e ʻOtua ʻene manako ki he fakaʻofa mo e paea. ʻIkai ke u laveʻi au pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai he pongipongi ni, mahalo pē ʻoku ke paea, mahalo pē ʻoku ke fakaʻofa. Mahalo pē kuo mate hoʻo tamai, pea mate mo hoʻo faʻē, pea mahalo pē kuo ʻalu e mali kae liʻaki koe, whatever situation ʻoku ke ʻi ai. Ko e mamana e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ke ofi he ʻaho e mamahi ke tokoni. Ko e fakahoʻata mai ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku manako ke ʻalu ki he feituʻu ʻo e fakaʻofa mo e paea mo e masiva. Pea ʻikai ke u laveʻi au ia pe ko e hā e siʻi ʻātakai ʻoku ke ʻi ai. Kau tala atu kiate koe. ʻOku manako e ʻOtua. Ke ofi he ʻaho ʻo e mamahi he Saame 46 ʻuluaki. ʻOku ne ofi he ʻaho e mamahi ke tokoni ko e ʻOtua ko e hūfanga. Manako maʻu pē ʻa Sīsū ke afe he fāmili ʻi Pētani. Ka ko e toe ʻa tamaiki. Mahalo pē ko e tau nofo ni. ʻOsi mate ʻeku tamai, mate ʻeku faʻē, mate ʻeku faʻē ʻaku ia ʻi he 2010, mate ʻeku tamai, ua noa taha, ʻosi, ko e mau nofo ni, ko e nofo ʻa fānau. Ka ko e fakafetaʻi, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, ko e tau tamai, ko e ʻOtua, ko e tau faʻē, ʻoku ne tokangaʻi kitautolu. Ko e naunau ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko e naunau e tau tamai mo e tau faʻē. Naunau e ʻOtua ia te ne tokangaʻi mo tauhi koe, Saame 27:10. Ka liʻaki au he ʻeku tamai mo e faʻē, toʻo hake ʻe Sihova. Afe mai ʻa Sīsū he kiʻi fāmili fakaʻofa. Ke fakahaaʻi ki he kiʻi fānau ko eni. Ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua. Talamai ko Lāsalosi eni ko ē naʻe fokotuʻu ʻe Sīsū pea mei he pekia he vahe 11 ko Sione. Talamai naʻe ʻalu ʻa Maʻata ki peito ʻo fai ʻa e kuki, he ko e fefine kuki ʻa Maʻata. Haʻu leva ʻa Mele pea mo ʻene lolo, pea talamai ko e naʻati moʻoni. Lingi mai ʻi he hina ko e ʻalapasita ʻo ne haʻu mo ia ʻo lilingi he vaʻe ʻo Sīsū. Ko Lāsalosi naʻe nofo ia ʻi loto fale, naʻa tātā koto mo Sīsū ʻo pōpōtalanoa. Mālie ko e kiʻi ʻapi ni mo e kiʻi fale ni. Neongo ko e toe ʻa fānau ka ko e maau e maau. ʻAlu ʻa Maʻata ia ki peito he ko e fefine kuki. Haʻu ʻa Mele ia mo ʻene lolo. Tokoto mai ʻa Lāsalosi ʻi loto fale ʻo feohi mo pōpōtalanoa. Ko e haʻu he fakalata ʻete ʻalu ki ha fale, maau. Niʻihi ʻoku tuʻu ʻi peito, peito. Niʻihi ʻoku nofo ʻi loto fale, talanoa, feohi, fakafetaʻi. ʻI ai mo e niʻihi ʻoku nau haʻu mo e lolo. Meʻa fakalata ko ʻete ʻalu ki ha fale, fāmili, siasi, ʻapi ngāue, ko ʻete hū atu he meʻa ko e maau. Tau ʻalu ki hatau kiʻi putu, ʻa e fāmili, meʻa maau. ʻOku ʻi ai e kalasi hū nautolu ki peito, ko e kau tafu afi. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻoku nau fahu nautolu ʻi loto fale. ʻOku ʻi ai e kau, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau hifi mā, kuki. He toki meʻa lelei ko e tau ʻilo hotau tuʻunga, ē? Fāmili ko eni, meʻa ko e maau. ʻAlu ʻa Maʻata ki peito ʻo nofo ai he ko e fefine kuki. Haʻu ʻa Mele mo ʻene lolo ʻo foaki. Haʻu ʻa Lāsalosi ʻo tokoto mai loto fale ke talanoa. ʻOku ʻi ai e kau kuki, ʻoku ʻi ai e kau pōtalanoa, ʻoku ʻi ai e kau lingi lolo. Wow, meʻa ko e maau, he meʻa ko e fakalata. Ko e siasi, ko e meʻa lelei. Ka ʻoku fiemaʻu pē ia ke maau. ʻOku ʻi ai e faifekau, ʻoku ʻi ai e tokoni faifekau, ʻoku ʻi ai e tīkoni, ʻoku ʻi ai e sētuata. ʻOku ʻi ai e taki kalasi ʻaho, ʻoku ʻi ai e taki life group. ʻOku ʻi ai e taki he ngaahi potungāue. Meʻa ko ē ko e maau. Meʻa ko e maau. Takitaha nofo pē ʻa e faihiva ʻi he faihiva, sētuata fale, sētuata fale. Nofo mai e sētuata he sētuata, faifekau he faifekau. Taki he kau fineʻeiki. ʻOku maau ʻaupito pē siasi. Ko e palopalema, ko e heke takai holo. Kapau te ke nofo pē ko ho leini, ʻoku maau. Ko e ʻuhinga ia e ʻekisiteni, ko hoʻo kolosi mei he leini ko ē ki he leini ko ē. Ka kapau te tau nofo pē hotau leini. ʻAlu ʻa Maʻata ki peito he ko e fefine kuki. Kapau ʻe ʻalu ʻa Mele ki peito vale ʻaupito ia he kuki. Heʻikai ke ne ʻilo pē ʻoku fēfē hono hifi onioni, hono tele pateta. Ko Mele ia ʻoku feʻunga pē ʻa Mele ia mo e lolo. Ko Maʻata ia tonu ia ʻalu ki peito he ʻoku poto he kuki. Pea ko ʻene kuki ko e ifo atu. Takitaha nofo hono leini. Ko e meʻa naʻe fai he fāmili ko eni, naʻe fai ia ʻo peisi he meʻa ko e houngaʻia. Koeʻuhi ko Lāsalosi eni ko ē naʻe fokotuʻu ʻe Sīsū mei he mate he vahe 11. Houngaʻia Maʻata ʻo ʻalu ki peito ʻo kuki, ke ʻomai e meʻakai, ke foaki maʻa Sīsū, ke nau kai mo Sīsū. Haʻu ʻa Mele mo ʻene lolo, ko e naʻati moʻoni. Lolo mahuʻinga, ko e moʻui ʻa e fefine Siu. Ko hono mahuʻinga ʻoku feʻunga ia mo e vahe ʻa e tokotaha ngāue ʻi Palesitaine he taʻu kakato ʻe taha. Lolo mahuʻinga. Ka naʻe haʻu ʻa Mele mo ʻene lolo mahuʻinga. Ko ʻene foʻi moʻui. Ko hono mahuʻinga, ko hono value, feʻunga mo e ngāue leipa ʻa e tokotaha he taʻu kakato. Ka ko e houngaʻia ʻa Mele he fakamoʻui ʻe Sīsū hona tuongaʻane ko Lāsalosi, he vahe 11. ʻAlu ʻa Maʻata ki peito ʻo kuki. Pea ko e kuki lelei taha, he ko e fefine kuki, ʻi he foaki atu. Lī ʻosi ʻa Maʻata ʻene kuki. He ko ʻene fai ko e houngaʻia. Haʻu ʻa Maʻata mo ʻene kuki, hangē haʻane ngaahi pola pe fakaafe. ʻOmai ke kai ʻa Sīsū, mo ne talaange, Sīsū, ʻoku hounga hoʻo fakamoʻui homa tuongaʻane. Haʻu ʻa Mele mo ʻene naʻati ʻo lingi he vaʻe ʻo Sīsū. Talaange kia Sīsū, ʻoku hounga hoʻo fakamoʻui homa tuongaʻane. Ko e meʻa naʻe hoko ʻia Sione 12, ko e fakahoʻata ki tuʻa ʻa e houngaʻia. ʻOiauē, fakafetaʻi. Fakaangaʻi ʻe he tokolahi e meʻa ʻoku tau fai he lotu. Fakaangaʻi ʻe he tokolahi ʻetau foaki. Fakaangaʻi ʻe he tokolahi ʻetau misinale. Fakaangaʻi ʻe he tokolahi ʻetau fakaafe. Mautolu ia homau siasi ʻoku mau foaki e vahe hongofulu, tithe and offering. Mautolu ia ʻoku ʻikai ke ui ia ko e misinale, ui ia ko e tuku moʻui. ʻOku mau fakaafe pē. ʻOku mau ngaahi pola. Pea ʻoku fakaangaʻi ʻe he tokolahi ia ʻemau foaki. Kae taumaiā ke nau ʻilo, ko e foaki, ko e houngaʻia. Ko e moʻui ia naʻe mate. Ko e moʻui ia naʻe ʻaluʻalu ki mala, kae tau ki monū. Ko e ʻuhinga ia e foaki. Ko e ʻuhinga ia e kuki ʻa Maʻata. Ko e ʻuhinga ia e ngaahi pola ʻa Maʻata. Ko e ʻuhinga ia e fakaafe ʻa Maʻata. Ko e houngaʻia. Ko e ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa Mele mo ʻene naʻati ʻo lilingi he vaʻe ʻo Sīsū. Ko e houngaʻia. Ko e tama ʻe taha naʻe kuki. Ko e tama ʻe taha naʻe foaki. ʻOku kehekehe pē fakafōtunga e houngaʻia. Mahalo pē ko koe ko e tama kuki koe, mahalo ko e tama ngaahi meʻakai koe, mahalo ko e tama ngaahi pola koe. Ka ko e fai ia ʻi he houngaʻia. Ko e tama ʻe taha ko e tama foaki, mahalo ko e foaki ko e 10,000, mahalo ko e foaki ko e 20,000. Pe ko e foaki lolo, pe ko e kuki meʻakai, ka naʻe fai ia pē mei he loto. Ko e houngaʻia. Grateful heart. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e hā pē haʻatau meʻa ʻe fai kiate ia, ʻoku totonu ke fai ia he takele, ko e houngaʻia. Manatuʻi naʻe mate ʻa Lāsalosi he vahe 11 pea fokotuʻu moʻui ʻe Sīsū. Ko e houngaʻia eni ia ʻa e ongo tuofefine. ʻI he fakamoʻui ʻe Sīsū hona tuongaʻane. But how about you? Think about yourself. Ko koe mo au naʻa tau mate ʻi he angahala. Pea fakamoʻui kitautolu ʻe Sīsū mei he vanu ʻo e angahala. Ko e tala ia ʻEfesō vahe hono ua. Naʻa tau mate ʻi muʻa ʻi he angahala. Kapau ʻoku pehē ʻa e houngaʻia ʻa Maʻata mo Mele he fakamoʻui ʻe Sīsū hona tuongaʻane. How much more? Ke ke houngaʻia koe ʻia koe, ʻi he fakamoʻui ʻoku fai ʻe Sīsū ki hoʻo moʻui, he naʻa ke mate ʻi he angahala. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa kiate koe. Naʻa ke ʻaluʻalu ʻi mala, kae fakafetaʻi kuo ke tau ki monū. Kapau ʻoku pehē ʻa e houngaʻia ʻa Maʻata mo Mele, ʻi he fakamoʻui ʻa e tokotaha kehe, ʻa e fakamoʻui hona tuongaʻane. Fēfē koe mo au, ko e fakamoʻui ʻoʻou. Naʻa ke mate ʻi he angahala, naʻa ke mole ʻi he angahala, naʻa ke taumuʻa mālie. Kae fakamoʻui koe ʻe Sīsū, kae hamusi mai koe ʻe Sīsū, kae fokotuʻu mai koe ʻe Sīsū mei he faʻitoka, naʻe ʻikai ke toe ʻamanaki. ʻOku totonu pē meʻa ʻoku tau fai ki he ʻOtua ke fai ia ʻi he houngaʻia. Ko e ʻuhinga hoʻo hiva, ko e houngaʻia. Ko e ʻuhinga hoʻo tā meʻalea, ko e houngaʻia. Ko e ʻuhinga hoʻo fakaafe, mo ho ngaahi pola, ko e houngaʻia. Ko e ʻuhinga hoʻo foaki, ko e houngaʻia. Pea ʻoku ʻikai ko e paʻanga pē foaki. ʻOku ke foaki ho taimi, ʻoku ke foaki ho talēniti. Ka ʻoku tau fai e meʻa kotoa, ko e houngaʻia. Ko e lolo, ko e naʻati. Pea mono e naʻati he hina ko e ʻalapasita. Faʻa pehē he kau tama ʻe niʻihi ko e lolo, ko e ʻalapasita, ko e lolo ʻalapasita, ʻikai. Ko e lolo ʻoku ui ia ko e naʻati. Ka ko e lolo naʻati, ko e lolo namu lelei. Lolo ʻalaha. Lolo ia naʻa ne aoao mai ʻaki ʻa e ngaahi ʻakau kakala ʻa e naʻati. Taufua, ʻikai toe huʻi. Pea toe lingi ʻa e naʻati ʻi he hina ko e ʻalapasita. ʻAlapasita naʻe ngaohi ia mei he ngaahi maka koloa. ʻOku ʻangeʻange ʻa e naʻati ʻi he hina. Wow! Moʻoni e tau lea kaungā, ko e hoko e fau mo e fau. Haʻu ʻa Mele mo ʻene lolo ko e naʻati. Faʻo mai he hina ko e ʻalapasita. ʻO ne haʻu ʻo lingi he vaʻe ʻo Sīsū. Ko e lolo, ʻoku ʻikai ke faʻa lingi lolo he vaʻe. Ko e lolo tākai, ʻoku tonu ke ʻave ki he ʻulu. Ka ʻoku ke sio ki he fefine ʻoku houngaʻia. Haʻu pē ʻa Mele ia ʻo pehē mai kia Sīsū, ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻeku lolo ʻaku ki ho ʻulu. Feʻunga pē ʻeku kiʻi lolo mo ho vaʻe. Wow! Meʻa ʻilonga ko e kakai houngaʻia. Kakai houngaʻia ko e kakai ʻoku anga fakatōkilalo. Kakai ʻoku houngaʻia ko e kakai pē ʻoku fakaʻakiʻakimui. ʻOku ʻikai ke feʻunga ʻeku lolo mo ho ʻulu. Ko e lolo ʻa Mele, ʻoku taau ia ki he ʻulu. ʻIkai ke ʻi ai ha naʻati ʻoku lingi he vaʻe. Kae haʻu pē fefine ʻoku houngaʻia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki he siasi, ko e siasi, ko e sino ʻo Kalaisi. Pea ko e vaʻe, ko e sino ia ʻo Kalaisi. Ko e ʻulu, ko e konga ia sino ʻo Kalaisi. Hā pē hoʻo meʻa ʻoku ke fai ki he sino ʻo Kalaisi. Sētuata, fale, fetongi matalaʻiʻakau, ʻoku ke mopi, ʻoku ke tafi veve, fai hiva, malanga, ha meʻa pē ʻoku ke fai ki he body of Christ. Ko hoʻo fai ia kia Sīsū. Ko Sīsū ko e ʻulu ia siasi. ʻEfesō 1 pea ko e veesi hono 22. Kuo fakanofo ia ko e ʻulu. Haleluia. Ko e hā pē hoʻo meʻa ʻoku ke fai ki he sino ʻo Kalaisi. Ko e haʻu ʻa e fefine ko eni, fefine houngaʻia mo e anga fakatōkilalo. Haʻu pē ia pehē mai, ko ʻeku kiʻi lolo, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia mo ho ʻulu. ʻOatu pē ʻeku kiʻi lolo ki ho vaʻe. ʻOsi pē ʻene lingi ʻa e lolo he vaʻe, pea toe punou atu hono ʻulu ʻo holo ʻaki. Sio, toe foki mai pē lolo ia. Foki mai ia ki he ʻulu. Ko hoʻo meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki he siasi ʻo e ʻEiki, ʻe toe foki mai ia ki ho ʻulu. Pe ko ha meʻa ʻoku lelei, pe ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, ʻe foki mai ia. Ko e lolo ko ē naʻa ne lingi ko ia ki he vaʻe, naʻe toe punou atu pē hono ʻulu ʻo hā, ʻo toe holo ʻaki. ʻA ia ʻoku toe foki mai pē ʻa e lolo. Ko e vaʻe, ko e māʻulalo taha ia. Mei he tuʻu ko ē ʻa Sīsū, ko e ʻulu ʻi ʻolunga, ʻo ʻalu hifo ai ki he vaʻe. Ko e māʻulalo taha e vaʻe. Toe punou atu hono ʻulu ʻana ʻo toe holo ʻaki e lolo. ʻO toe foki mai e lolo ia ki fē? Ki he ʻulu. Ko ʻene tō mai pē ko ē ʻa e lolo ki he ʻulu ko ia ʻo Mele, tafe ia. Wow! Ko hoʻo meʻa ko ē ʻoku ke fai ki he vaʻe ʻo Sīsū, pea ke toe punou atu ho ʻulu ʻo holo ʻaki. Ko hoʻo meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ʻoku toe foki mai. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki he sino ʻo Kalaisi, ʻe toe foki mai. Pea ʻe foki mai ia ki ho ʻulu, ʻo tafe mai e lolo ko ia. Ko e lolo ia ʻo e monūʻia, ko e lolo ia ʻo e tāpuaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻetau fanga tamai, ko ʻetau fanga kui, ko e kakai naʻa nau lingi lolo he vaʻe ʻo Sīsū, pea nau toe punou mai honau ʻulu ʻo holo. Pea hifo mai e lolo ko ia ko e monūʻia mo e tāpuaki honau ʻulu, ʻo tafe mai ai, mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata, ʻoku tau ngingila, ʻoku tau monūʻia, ʻoku tau tāpuaki. He naʻe ʻi ai ʻetau fanga kui, naʻe ʻi ai mo ʻetau fanga tamai. Naʻe ʻi ai e toʻu tangata ʻi muʻa, ko e kakai līʻoa, ko e kakai foaki, ko e kakai fai meʻa ki he ʻOtua he vaʻe. Pea nau toe holo mai ʻaki honau ʻulu, toe foki mai pē lolo naʻa nau foaki. Neongo naʻa nau foaki pē ki he vaʻe ʻo Sīsū, kae toe foki mai ʻaki honau ʻulu, pea tafe leva mei he ʻulu ki he halakava, mei he halakava ki he kapa ʻo e ngaahi kofu. Ko e ʻuhinga hoʻo ngingila he ʻaho ni, monūʻia he ʻaho ni, tāpuaki hoʻo fānau he ʻaho ni, ko e tafenga lolo ia mei hoʻo tamai, mei hoʻo fanga kui, ʻi he hala fononga. Fai ʻe Mele ʻa e meʻa, ko e naunau ia e meʻa ko e houngaʻia. ʻIkai ke pehē mai ʻe Maʻata ko e hā e velahia ʻi peito. ʻIkai ke pehē mai ʻe Maʻata ko e hā e faingataʻa ʻo peito. Ifo pē velahia he ko e houngaʻia. ʻOku ke ʻilo e taimi ʻoku ke fai ai ha meʻa ki he ʻOtua ko e houngaʻia. ʻOku ʻikai ke ke māpuhoi, ʻoku ʻikai ke ke hanu, ʻikai ke ke lāunga. ʻOku ifo pē hoʻo tunu puaka he laʻā. Houngaʻia. ʻOku ifo pē hoʻo kuki peito. Neongo ʻa e vela, neongo ʻa e ʻaʻafu. Ke houngaʻia pē he meʻa naʻe fai he ʻOtua. Ko hoʻo moʻui naʻe mate ia. Naʻa ke ʻosi mate koe. Kae fakamoʻui koe ʻe Sīsū. ʻAlu ʻalu ʻi mala kae tau ki monū. ʻIta Siutasi ʻIsikaliote ia he foaki. Tonu ke fakatau pea maʻu e paʻanga pea tufa ki he masiva ka ko e loi ia. Ko ʻene fakakaukauʻi ʻa e paʻanga. Manumanu ki he paʻanga. Kiʻi lī mai pē masiva ko e tīkoi, ka naʻe tokanga ia ki he paʻanga. Tamaʻi Siutasi, ko e hā ʻoku maumauʻi ai. Ko e lau ia ʻa e tokolahi, ʻoku maumauʻi ʻetau foaki, maumauʻi meʻa ʻoku tau fai he lotu. Maumauʻi hoʻo silini hoʻo foaki, maumauʻi hoʻo ngaahi meʻakai. Ko e anga ia ʻa e lau ʻa e tokolahi, tatau ia mo Siutasi. Fanongo mai kau tala kiate koe, ʻa Ngāue 20:35, ʻoku monūʻia ange foaki atu he maʻu mai. ʻIkai ke mahino ia kia Siutasi ʻa e ʻuhinga e lingi lolo ʻa Mele. Ko e houngaʻia. Pea ʻoku ʻikai ke maumauʻi ia. It is a blessing. Lau ia ʻa Siutasi ko e mole, ko e maumauʻi. Ka ko e tāpuaki ia ʻe kāinga. Ko ʻetau foaki, ko e fai he houngaʻia. Ko ʻetau foaki meʻa maʻa e ʻOtua, ko e houngaʻia hotau loto ʻi he meʻa ʻoku ne fai. Ko e ʻuhinga ʻoku tau kuki ai, ko e ʻuhinga ʻetau ngaahi pola ai, ko e ʻuhinga ʻoku tau fakaafe ai, ko ʻetau foaki, ko e hā, ko e fai ia ʻi he houngaʻia. Saame 126, ko e saame ia, saame ʻo e fakaliliu. Ko e ʻOtua ʻoku ne fai e fakaliliu. Te ne liliu ʻetau pōpula ke hoko ko e tauʻatāina. Ko e ʻuhinga e Saame 126, ko e fatu ia he foki mai ko ia ʻa e kāinga Siuta mei Pāpilone he taʻu ʻe 70 ʻenau ngāue pōpula. Naʻe ʻikai pē toe ha taha ia ʻe ʻamanaki te nau tauʻatāina pea toe foki mai ki Siuta. Taʻu ʻe 70 ʻenau ngāue pōpula he puleʻanga Pāpilone. Mole ʻaupito pē ʻa e ʻamanaki ia. Ngāue pōpula he fonua muli he taʻu ʻe 70. ʻOku ʻikai ko e uike ʻe 70, ʻoku ʻikai ko e māhina ʻe 70, ʻoku ʻikai ko e ʻaho ʻe 70, ko e taʻu ʻe 70 ʻenau ngāue pōpula ʻi Pāpilone. Kuo mole ʻa e lea, kuo mole mo e uʻa, mole mo e ʻamanaki. Kuo nau kai he meʻakai ʻo Pāpilone, kuo nau lea faka-Pāpilone, ʻomai mo e ʻotua Pāpilone, pea kuo mole mo ʻene ʻamanaki. Ko e Saame 126, ko e fakaliliu he ʻOtua ʻenau pōpula. Ko ʻenau mohe misi naʻe hoko ʻo moʻoni. Liua ʻa Pāpilone ʻe Mītia mo Pēsia. Ko Mītia naʻe tuʻi e tama ko Talaiasi, ko Pēsia naʻe tuʻi e tama ko Kōlesi pe ko Sailosi. ʻI he liliu Paaki Motuʻa mo e Paaki Foʻou. Pea ko e tuʻi Pēsia ko ia ko Sailosi pe ko Kōlesi, naʻa ne tuʻutuʻuni ke tauʻatāina e kau Siu pea foki ki honau fonua. Pea foki mai ʻa Selupēpeli, mo Nehemaia, mo ʻĒsela, ke toe rebuild, ke toe langa ʻa e temipale. Ko e foʻi misi ko ia naʻa nau pehē pē heʻikai hoko, ka naʻe hoko ia. Naʻe ʻikai ke nau toe ʻamanaki, hopeless situation. Ka naʻe malava he ʻOtua ʻo fakatauʻatāina kinautolu. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. ʻOku ʻikai ke u laveʻi au ia pe ko e hā e pōpula mo e hopoate ʻoku ke ʻi ai. Sione vahe 8 veesi 34, ko ia ʻoku fai angahala ko e pōpula ia ʻa e angahala. Sione 8 pea ko e veesi hono 36, ka toki fakatauʻatāina he ʻAlo ha taha ko e toki tauʻatāina moʻoni. Tatau ai pē pe ko e hā e fuoloa, ko e hā e lōloa, ko e hā e taʻu, kuo haʻi kūmoa koe he angahala. Pea ke fakakaukau pē koe, te ke mate pē koe he meʻa ʻoku ke fai. Taʻu ʻeni ʻe fiha hoʻo pōpula, pea ke fakakaukau pē koe te ke mate ʻi Pāpilone. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. ʻE liliu he ʻOtua hoʻo pōpula. ʻE hanga e ʻOtua fakatauʻatāina koe. Pe ko e hā e faʻahinga ʻulungaanga pe tōʻonga moʻui. Kuo ne hanga haʻi kūmoa pea ke hopoate ai. Fanongo mai kau tala atu kiate koe ʻa e good news. Ko e Saame 126, ko e fakaliliu ʻe Sihova ʻa e pōpula ʻo Saione. Fakamoʻui, fakatauʻatāina he ʻOtua ʻa e fānau ʻa Siuta mei Pāpilone, pea fakafoki kinautolu ki Siuta. Taʻu ʻe 70 ʻenau ngāue pōpula. Ko e taʻu ʻeni ʻe fiha hoʻo nofo pōpula he angahala. Hā e faʻahinga ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui kuo ke fai talu hoʻo tupu. Taʻu ʻeni ʻe fiha, taʻu ʻe 40, taʻu ʻe 30. Taʻu ʻeni ʻe fiha, kava mālohi, drugs, tapaka, feʻauaki, kaihaʻa, ngāue pōpula, tāmate. Taʻu ʻeni ʻe fiha hono haʻi kūmoa koe. Taʻu ʻe fiha. ʻE lava he ʻOtua fakatauʻatāina, kapau ʻoku ne lava fakatauʻatāina ʻa e fānau ʻa Siuta ʻi Pāpilone, ngāue pōpula he taʻu ʻe 70. Kapau ʻoku malava he ʻOtua fakatauʻatāina ʻa e ngāue pōpula he taʻu ʻe 70. Ko e taʻu ʻeni ʻe fiha hoʻo pōpula. Pea ke pehē pē koe te ke mate pē koe he meʻa ko ia. ʻE lava he ʻOtua fakamoʻui, fakatauʻatāina koe. Haleluia. Pea hanga leva he tama Saame 126 ʻo ne fakatātā ki he ngoue. Ko ia kuo ne tō he loʻimata, ʻe toe foki mai mo e fuʻu falukunga uite ʻi he fiefia. Ko e tō, ko e tengaʻi ʻakau, ko e seed. Ko e seed, ko e kiʻi meʻa ʻoku siʻisiʻi. Ko e tō, ʻoku tō ia he loʻimata. Ko e loʻimata, ko e mamahi, ko e faingataʻa. He ʻoku ke tō, ʻoku ke fuʻifuʻi, ʻoku ke huo e vao, ʻoku ke tau. ʻO aʻu ki he ʻaho ko ē ʻo e harvest. Ko e harvest, ʻoku ke foki mai koe mo e hā, mo e falukunga uite. Ko e tō, ko e tengaʻi uite. ʻOku siʻisiʻi e tō, ka ʻoku lahi e hā, ʻa e utu taʻu. Ko e tō, ʻoku ke tangi. Ko e tō, ʻoku ke mamahi. Ko e foki mai ko ē he harvest ʻoku hā, ʻoku ke fiefia. ʻOku fonu ho ngutu he kata. ʻOku fonu ho ʻelelo he hā, ʻi he hiva haleluia. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻo e mamahi, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻo e langa, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻo e tō, ʻoku ʻi ai taimi ʻo e fiefia ʻo e harvest. Ko ia ʻoku tō he loʻimata ʻe foki mai mo e fiefia. Haleluia. ʻIkai ke u laveʻi au pe ko e hā e faʻahitaʻu ʻoku ke ʻi ai, mahalo pē ko e faʻahitaʻu ʻeni ʻo e tangi. Ka te u tala atu kiate koe, ʻe ʻi ai e ʻaho te ke utu taʻu e harvest ʻa e fiefia. Fakamatala ʻa Paula ʻia Filipai 4, Filipai 3 veesi 4 ki he 14. Talanoa ko ē ʻa Paula ʻi heʻene moʻui ko ʻene talaloto ia. Talaange ʻe Paula, ka ʻi ai ha tokotaha ʻoku totonu ke lahi e meʻa ke pōlepole ai, talaange ʻe Paula, ko au. Ko au Paula ʻoku totonu ke lahi e meʻa ke u pōlepole ai. Talaange leva ʻe Paula ki he kāingalotu ʻi Filipai, ko e Hepelū au ʻe Hepelū. Ko e Hepelū ʻe kau Hepelū ko ena, ko e fuʻu Siu, ko e fuʻu ʻIsileli moʻoni au. Naʻa ku haʻu he hako ʻo Penisimani. Ko Penisimani mo Siosifa ko e ongo foha ia ʻe ua ʻo Siosifa kia Lesieli. Penisimani e siʻisiʻi taha. Penisimani, ko hono hako ʻeni ʻa Saula ko e ʻuluaki tuʻi ʻIsileli. Sio ange ā koe. Tā ko Paula ko ʻene fakafoʻou, ko e hako ia ʻo Penisimani, ko e hako ia ʻo Saula e ʻuluaki tuʻi. Ko e fuʻu fāmili ʻeiki. Naʻe kamu au he valu e ʻaho. Pōlepole Siu he kamu. Ko e meʻa ki he lao, ne u taʻehala ai, ko e Fālesi au. Naʻa ku ako au ʻia Kamelieli. Ko e fuʻu palōfesa ia ʻi he sōsaieti Siu. Talaange leva ʻe Paula, ka ʻi ai ha tokotaha ʻoku totonu ke fele ʻa e meʻa ke pōlepole ai, talaange ʻe Paula, ko au. Ko au ʻoku fele ʻa e meʻa ke u pōlepole ai, naʻa ku kamu. Naʻe pōlepole Siu he kamu. Pōlepole Siu he Fālesi. Ko e kalasi ʻeni ko ē naʻa nau ʻilo e lao. ʻIa ueke ke ako ʻia Kamelieli, ko e pōlepole, ko e faiako, ko e fuʻu toketā, ko e fuʻu palōfesa. Ko e Hepelū au ʻe Hepelū. Ko e hako ʻo Penisimani naʻa ku haʻu ai, ʻi heʻeku mamahiʻi e lotu naʻa ku fakatanga. Fakamatala ʻe Paula e ngaahi meʻa ke tuʻu ai ʻene pōlepole, talamai ʻe Paula: Ka ʻi heʻeku ʻiloʻi ʻa Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui, naʻa ku lau e meʻa ko ē naʻe tonu ke tuʻu ai ʻeku pōlepole, ko e kinohaʻa. Naʻa ku lau ko e muna, naʻa ku lau ko e veve. Ko e Hepelū ʻe Hepelū, ko e hako ʻo Penisimani. Ko e meʻa ki he fono naʻa ku taʻehala ai, naʻa ku ako ʻia Kamelieli, naʻe kamu au. Talamai ʻe Paula, kotoa e ʻū meʻa naʻe totonu ke u pōlepole ai, naʻa ku lau ko e veve, ko e meʻa ke siʻaki. Koeʻuhi ko hono lelei lahi hono ʻiloʻi ʻa Kalaisi Sīsū. Haleluia. Fele ʻa e meʻa ia ke tau pōlepole ai. Fele. Ko kitautolu ko e kakai Tonga, ko e kakai monūʻia, naʻe tuku ʻe Tupou ʻUluaki ki langi. Ko ʻeku tamai naʻe faifekau, ko ʻeku kui naʻe faifekau, naʻe faifekau pule, naʻe palesiteni, naʻa ku tupu hake he fāmili lotu. Talu pē ʻeku tupu mo ʻeku lotu, mo ʻeku Sunday school, mo ʻeku hiva. Fele ʻa e meʻa ke tuʻu ai ʻetau pōlepole. Pea ko e meʻa lelei pē ia, don't misunderstand my point. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko Tonga, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e fāmili, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e tamai mo e kui. Thank God for that. Ka ʻi he ʻaho naʻa te ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui, naʻa te lau e meʻa kotoa pē ko ia ko e kinohaʻa, ko e meʻa ke siʻaki. Koeʻuhi ko e hā? Ko e lelei lahi hono ʻilo Kalaisi. Muna e meʻa kotoa. ʻOku muna e fāmili lotu, ʻoku muna e faifekau ʻete tamai mo ʻete kui. ʻOku muna e meʻa kotoa. Lau e meʻa kotoa pē ko e veve. Koeʻuhi ko e hā? Ko e lelei lahi hono ʻiloʻi ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Ko Paula ia ʻoku totonu ke pōlepole he ko e Hepelū ʻe Hepelū. Naʻe kamu, naʻe Fālesi, naʻe ako ʻia Kamelieli. Naʻe haʻu he hako ʻo Penisimani, ʻoku fele ʻa e meʻa ia ke fai ʻene pōlepole. Talamai ʻe Paula, ka ʻi ai ha meʻa ke fai ʻetau pōlepole, ko e pōlepole pē ʻi he ʻEiki. Ka ʻi ai ha meʻa ke tuʻu ai ʻetau vikiviki, ko e vikiviki pē ʻi he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko ʻetau pōlepole he fāmili lelei, fāmili lotu. ʻOku ʻikai ko ʻetau pōlepole he faifekau ʻete kui, faifekau ʻete tamai. Neongo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku sai mo lelei. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻetau vikiviki. ʻOku tuʻu pē ʻetau vikiviki mo ʻetau pōlepole ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAisea 43, 16 ki he 21. ʻOua te ke toe manatu ki he meʻa muʻa. ʻOua te ke toe manatu ki he meʻa fuoloa. Vakai te u fai e meʻa foʻou, pea ʻe tupu hake eni ia. ʻOku tokonaki ʻe he ʻOtua e meʻa lelei maʻau. Sāpate ʻuluaki eni ʻo ʻEpeleli. Toe mai Sāpate ia ʻe tolu. ʻUluaki uike eni ʻo ʻEpeleli. Toe uike ʻe tolu. ʻOku tokonaki ʻe he ʻOtua e meʻa lelei maʻau. Vakai te u fai e meʻa foʻou. ʻE tupu hake eni ia. Te u tofa mai e hala he potu lala. Oh, haleluia. Fakangaloʻi. Fakangaloʻi e meʻa kotoa he ʻaneafi mo e kuohili. Kapau naʻe ʻi ai ha palopalema naʻa ke haʻu ai, fakangaloʻi, let go. Kapau naʻe ʻi ai ha ikuna naʻa ke haʻu mo ia, tukuange ia ʻe koe, ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua ia e ikuna ʻoku toe lahi ange, toe lelei ange. Fakangaloʻi e meʻa muʻa. Fakangaloʻi e meʻa motuʻa. He vakai ʻoku pehē ʻe Sihova, te u fai e meʻa foʻou. Haleluia, ʻe fai ʻe he ʻOtua e meʻa foʻou ki hoʻo moʻui, ʻe fai ʻe he ʻOtua e meʻa foʻou ki hoʻo fāmili, ʻe fai ʻe he ʻOtua e meʻa foʻou ki hoʻo ngāue, ʻe fai ʻe he ʻOtua e meʻa foʻou ki hoʻo pisinisi. Kapau pē te ke fakangaloʻi, let go of your past. Haleluia. Saame 23, ʻoku ne tokonaki e tēpile maʻaku he ʻao hoku ngaahi fili. Ko e ʻOtua ʻoku ne tokonaki e meʻa lelei maʻau ʻi he ʻao ho ngaahi fili. Tukuange muʻa e ʻaneafi ke ʻalu, ka tau tokonaki ʻa e meʻa lelei. Haleluia. Fakangaloʻi e meʻa muʻa. Fakangaloʻi e meʻa motuʻa. Fakangaloʻi e ʻaneafi. Tatau ai pē pe ko e palopalema pe ko e ikuna, tukuange kotoa. Kapau ko e palopalema, tukuange ia. ʻE mana e ʻOtua ia he ʻaho ni maʻau. Kapau ko e ikuna, tukuange ia. ʻOku tokonaki e ʻOtua e ikuna foʻou maʻau ʻi he ʻaho ni. Vakai te u fai e meʻa foʻou, pea ʻe tupu hake eni ia ʻi ho ʻao. Te u tofa ʻa e hala he potu lala. Taimi ko ē ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ai ko e hā e hala. Taimi ko ē ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ko e hā ko ā e meʻa ʻe fai. Ko e ʻOtua te ne tofa ʻa e hala. He make the way when you don't know the way. Fai e meʻa kotoa pē he loto ʻoku houngaʻia. Ko e ʻOtua te ne liliu hoʻo pōpula ko e tauʻatāina. Te ne liliu ho loʻimata ko e fiefia. Ka ʻi ai ha meʻa ke fai ai ʻetau vikiviki, ko e ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Fakangaloʻi ʻaneafi, ʻe fai he ʻOtua ʻa e meʻa foʻou. Tāpuekina mai ʻOtua ho kakai. Pea fakamonūʻia e Sāpate ʻuluaki ʻo e fā ʻo e māhina. Fakakakato ʻeku taʻekakato, fakaaʻu ʻeku taʻeaʻu. Pea langilangiʻia ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Wow, ʻēmeni, ʻēmeni, haleluia. ʻOsi fitu miniti ʻe taha, pea pē taʻi muʻa ki he ʻEiki. ʻOfa pē naʻa mou leti ʻa pina lea, pea mo e ʻata ʻetau polokalama malanga Sāpate, fai feinga ʻi he māhina ni ke foki mai ʻetau malanga Sāpate, kuo fuoloa e fepulingaki he malanga Sāpate, ko e lahi pē foki e femoʻuekina. Mālō ʻaupito hoʻomou lotu mai, hoko atu pē ʻa e lotu, koeʻuhi pē ko e ngaahi femoʻuekina, ngaahi fatongia kehekehe. Ke hoko atu ʻetau malanga Sāpate, koeʻuhi ko e niʻihi ʻoku nau liʻaki lotu. Fai e tokanga ki he siʻi niʻihi ko ia. ʻOua te ke nofo ʻi ʻapi, he ʻi ai tokolahi ʻoku nau faʻa tala mai, ʻosi lava ai pē au he Sāpate. Mālō e maʻu malanga, ʻosi lava ai pē, nofo. ʻIkai, ʻalu ki he lotu. Ko e ʻuhinga pē ʻetau malanga Sāpate, kiate kinautolu ko ē ʻoku liʻaki lotu ʻuhinga lelei. Niʻihi ʻi falemahaki, niʻihi pilīsone. Niʻihi ʻoku nau nofo pē ʻi ʻapi. Ko koe ko ē kei maʻu faingamālie, kātaki ʻo teuteu, ʻalu ki he lotu. Ko e hā e siasi ʻoku ke ʻalu ki ai? Pea ke teuteu ʻalu ki ai. Maʻu e faingamālie ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau toe fanongo ki ʻapongipongi heʻetau polokalama tā silisili. Ngaahi lēsoni ʻomi mei ʻIngilani ki he ngaahi siasi lalahi fonua, Sāpate hono ua, ko e Sāpate hono 13. Talamonū atu ki he kau malanga ʻo e ʻaho ni. Fē pē ha siasi mo e funga vaka ʻoku ke ʻi ai, ʻamanaki kaka ki moʻunga, talamonū atu. ʻOfa ke mou maʻu ha Sāpate fonu kelesiʻia, ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina ko ʻEpeleli. Have a great day and God bless.